ဂီၤလၢအဂ့ၤ, ဂီၤလၢအဂ့ၤ တံၤသကိးဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ် ပှၤလၢအကွၢ်ယတၢ်ကစီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်ကိးဒံကိးဂၤဒဲးနီၤ. တဂီၤညါအံၤဟံးန့ၢ်ဝဲဒၣ် ယိၤအတၢ်ကစီၣ်တခါ လၢ Thairath Online အဝဲကဲဝဲဒၣ်ယိၤအတၢ်ကစီၣ်သန့တခါနီၤ. တၢ်ကစီၣ်တခါအံၤန့ၣ် Thairath Online န့ၣ် ကွဲးလီၤဝဲဒၣ်လၢမဟါတနံၤလံနီၤ, ဖဲ 5/8/2023 ဖဲဂီၤခီ 9 နၣ်ရံၣ် 47 ပနံးနီၤ. တၢ်ကစီၣ်တခါအံၤန့ၣ် ကဲဝဲဒၣ် တၢ်ကစီၣ်တခါလၢယတနၢ်ဟူနၢ်ပှ့ၤဘၣ်နီၤခဲနီၤခီၣ်ကံဘၣ်, အဝဲဒၣ်မ့ၢ်တၢ်သီလၢယဂီၢ်စ့ၢ်ကီးလီၤ. အတၢ်ကစီၣ်ခိၣ်တီန့ၣ် အဝဲကွဲးဝဲဒၣ်ဒ်အံၤ, တဲဝဲဒၣ်လၢယိၤကျိာ် กองทัพ PBLA ลั่นยึดดินแดนสู้ทหารเมียนมา တဲဝဲဒၣ်လၢပှၤစိာ်တၢ်စုကဝဲၤတဖု ကိးလီၤအမံၤလၢ PBLA အသုဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟံးန့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲလၢတၢ်လီၢ်တတီၤ ဝံၤဘျီန့ၣ် ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢကဒုးဖျိးကွံာ်စ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ်သုးမီၤစိရိၤန့ၣ်လီၤ. တၢ်တခါအံၤ လၢယဂီၢ်န့ၣ် PBLA တခါအံၤ ယမ့ၢ်တဲလိၤလိၤအံၤ တနၢ်ဟူနၢ်ပှ့ၤအမံၤအသၣ်နီၢ်ခဲနီတခီၣ်ဘၣ်. အဝဲဒၣ်ပှၤစိာ်တၢ်စုကဝဲၤတဖုအံၤန့ၣ် အဃိသတးဒီးန့ၣ်ဒီး အသုဝဲဒုးအိၣ်ဒီးသးသဟီၣ်လၢအဆူၣ်စ့ၢ်ကီး လၢတၢ်ကစီၣ်တဲဝဲဒၣ်လၢ အဝဲဟံးန့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲတတီၤ လၢကီၢ်ပယီၤပူၤလီၤ. ကဒုးတြီဆၢဝဲဒၣ်မီၤစိရိၤသ့ၣ်တဖၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. အဝဲအံၤန့ၣ်ဒီး ပမ့ၢ်တဲကဒီးတၢ်ကတိၤလၢမုၢ်ဆ့ၣ်မုၢ်ဂီၤန့ၣ် အါထီၣ်ကဒီးတဖုကဒီးလံ, အါထီၣ်ကဒီးတဖုကဒီးလံ လၢကခးပယီၤ ကတြီဆၢဒုၣ်ဒါအံၤန့ၣ်, အဃိသတးဒီးန့ၣ်ဒီး အဂ့ၢ်အကျိၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မၤသးဒ်လဲၣ်န့ၣ်ဒီး ပကလဲၤကွၢ်သကိးတက့ၢ်. တၢ်ကစီၣ်န့ၣ် ကွဲးကဒီးဝဲဒၣ်ဆူမဲာ်ညါ တဲဝဲဒၣ်လၢတၢ်အိၣ်သး လၢကီၢ်ပယီၤပူၤ တၢ်ဘံဘူစၢၤသၢသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး ဒ်ယံာ်ဒီးဒ်နးထီၣ် ဒ်ယံာ်ဒီးတၢ်ဒ်ကီဒ်ခဲထီၣ်လီၤ တဲဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်. အဃိသတးဒီးန့ၣ်ဒီး လၢကလီၤဆံးလီၤစှၤ ကပတုာ်ကွံာ်အဂီၢ်န့ၣ်ဒုး အလဲၤသးတညီဘၣ် တဲဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်. ဘၣ်မနုၤအဃိသတးလဲၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ် Reuters ကီၤလၤဝါအတၢ်ကစီၣ်တခါ ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်ဖဲလါ August 4 သီ 2023 ပှၤတဂၤအမံၤဝဲဒၣ်လၢ မီၣ်စီခါ တမ့ၢ်လၢစီၤသီခါ တဂၤဃီလၢအဝဲသ့ၣ်ညါလိာ်သးဒီးယၤ တၢ်တမ့ၢ်တၢ်တဂၤန့ၣ်ဘၣ်. အမံၤန့ၣ် ယိၤကွဲးဝဲဒၣ်လၢ မီၣ်စီခါလိၤလိၤလီၤ. အဝဲဒၣ်မ့ၢ်ဝဲပှၤတဂၤ လၢခါခါအံၤန့ၣ် အဝဲကရၢကရိဒီးတီခိၣ်ရိၣ်မဲဝဲဒၣ် PBLA တဲဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်. ပှၤဝဲအံၤန့ၣ် တမ့ၢ်ပှၤသးပှၢ်ဘၣ်, အသးအိၣ်အနံၣ် 30 လီၤ. အပူၤကွံာ်န့ၣ် အဝဲဒၣ်မ့ၢ်ပှၤကွဲးလုၢ်ဖိထါဖိတဂၤ ဒီးမ့ၢ်ပှၤလၢအကိးသတြီထီၣ် ဃ့ထီၣ်ဝဲဒၣ် democracy တၢ်သဘျ့သ့ၣ်တဖၣ် လၢကီၢ်ပယီၤအပူၤ, အဃိသတးဒီးန့ၣ် ခါခါအံၤန့ၣ်ဒီး အဝဲဒၣ် အတၢ်ကတိၤအလၢအပှဲၤန့ၣ် BPLA န့ၣ် တကွဲးဃာ်ဝဲဒၣ်ဘၣ်, ကွဲးဃာ်ဝဲဒၣ်လၢယိၤကျိာ် တဲဝဲဒၣ်လၢ กองทัพปลดปล่อยชาวพม่า, กองทัพปลดปล่อยชาวพม่า အခီပညီ ပှၤစိာ်တၢ်စုကဝဲၤ လၢကဒုးကဲထီၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤကီၢ်ပယီၤဖိသ့ၣ်တဖၣ်လၢတၢ်သဘျ့ တဲဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်. အဝဲပာ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်အနီၢ်ကစၢ်သး လၢ PBLA အသုးခိၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးအဝဲဒၣ်ကတိၤပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်အံၤ, ယိၤတဲဝဲဒၣ် ได้ประกาศจุดยืนว่า จะทำการยึดดินแดนในพื้นที่ภาคกลางของประเทศไว้เป็นของตัวเอง အဝဲဒၣ်ကဟံးဃာ်ဝဲဒၣ်တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲ လၢကီၢ်ပယီၤအခၢၣ်သး တီတီတၢ်ခၢၣ်သးန့ၣ်လီၤ. တဲဝဲဒၣ်တမၤဝဲဒၣ်ဘူးလၢထံဆၢကီၢ်ဆၢဘၣ်, ကဟံးန့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲဖဲန့ၣ်န့ၣ် ဝံၤဘျီန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်သုဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကကတဲာ်ကတီၤထီၣ်ဃာ်အသး ဒ်သိးဒီး ကသဂၢၢ်ခးလီၤဝဲဒၣ်အသးဒီးတၢ်မၤဒီး လၢပသ့ၣ်ညါအီၤလၢအမ့ၢ်သုးမီၤစိရိၤ လၢအအၢအသီတဖုအံၤန့ၣ်လီၤ. ပှၤဖးဖိဝဲ ယကွၢ်အီၤလၢအဂီၤန့ၣ်ဒုး ပှၤဝဲပှၤမၤတၢ်ပှၤဝဲအံၤ မ့ၢ်သးတမ့ၢ်ပှၤလၢအအၢဘၣ်, ပှၤဝဲဒိၣ်ပိာ်ခွါတၢ်ဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤက့ၤ ဒီးဒုၣ်တဒ့မဒုမတၤ နကွၢ်ဒီး uniform န့ၣ် လီၤယီၣ်ပာ်ကဲက့ၤနၤ. အဝဲအံၤန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် မီၣ်စီခါ BPLA အသုးခိၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒ်သိးဒီးယတဲန့ၣ်လီၤ, အဝဲအံၤအါထီၣ်ကဒီးတဖုကဒီးလံ. ဝံၤဘျီန့ၣ် တၢ်ကစီၣ်န့ၣ် ကွဲးကဒီးဝဲဒၣ်ဒ်အံၤ တဲဝဲဒၣ် မီၣ်စီခါ အဝဲပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်အံၤ တဲဝဲဒၣ် ပဝဲဒၣ်ပသုး BPLA အံၤန့ၣ် ကဲထီၣ်လိၣ်ထီၣ်န့ၣ် ကဲထီၣ်လိၣ်ထီၣ်အကျိၤအကျဲဒ်အံၤ, တဲဝဲဒၣ် ကဲဝဲဒၣ်တၢ်ပာ်ဖှိၣ်ထီၣ်လိာ်သး လီၤလီၤဆီဆီ ပှၤကွဲးဝဲဒၣ်ဒုး ชาวพม่า, ชาวพม่าพุทธ တဲဝဲဒၣ်ကန့ၣ်မး. ชาวพม่า တခါအံၤန့ၣ် မ့ၢ်ကဲပယီၤသွံၣ်လိၤလိၤဧါ, မ့တမ့ၢ်ဘၣ်ခီန့ၣ် မ့ၢ်ကလုာ်ဒူၣ်အဂၤသွံၣ်ပၣ်က့ၤအတဲတဘၣ်ဘၣ်. တဲဝဲဒၣ်ပှၤလၢ အကဲပှၤဘါသီခါလၢကီၢ်ပယီၤပူၤသ့ၣ်တဖၣ် B ဒ်မ့မ့ၢ်ကန့ၣ် နကမ့ၢ်လၢ Buddha လီၤအသးနၤ ယဆိကမိၣ်သး P ခါန့ၣ်မတၤဒ်လဲၣ်နၤ People ဂၤ, BPL ခါန့ၣ် L ခါန့ၣ် ကမ့ၢ်လၢ liberation ဂၤ, A န့ၣ် army ဂၤ တဲတဘၣ်ဘၣ်. ယတယာ်တၢ်လီၤ, ယတယာ်တၢ်လီၤ, ဘၣ်ဒီးကဟဲဘၣ်ယၤသးဒ်န့ၣ်. ဝံၤဘျီန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်အသုဝဲပာ်ဖှိၣ်ထီၣ်သး ထဲ ပှၤလၢအဘါသီခါသ့ၣ်တဖၣ် တဲဝဲဒၣ် ခဲခါအံၤန့ၣ် တဲဝဲ ပကဟံးဃာ်ဝဲဒၣ် တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲ ဒ်သိးဒီးကဒုးကဲထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢပသုးကလၢၤတၢ်လီၢ် သုးဝဲၤလီၢ်ခိၣ်သ့ၣ်တတီၤ ဝံၤဘျီန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် ပကမၤသကိးတၢ်ဒီး အဝဲဒၣ် PDF သ့ၣ်တဖၣ် ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ပှၤလၢလိၣ်ထီၣ်ဖးထီၣ်ဆိလၢ BPLA အမဲာ်ညါဒံး တဲဝဲဒၣ်ပကမၤသကိးတၢ်ဒီးပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဒီးတဲဝဲဒၣ် ပကဒုးဖျိးကွံာ်ဝဲဒၣ် ပှၤအၢပှၤသီသုးမီၤစိရိၤတဖုအံၤန့ၣ်လီၤ. တဲဝဲဒ်န့ၣ် မ့မ့ၢ်ကန့ၣ်န့ၣ်ဒီး ဘၣ်ခိးကွၢ်ကွၢ်ဒံး ဘၣ်ခိးကွၢ်ကွၢ်ဒံး အဃိသတးဒီးန့ၣ်ဒီး ယဆိကမိၣ်သးလၢအဝဲအံၤန့ၣ်ဒီး အဝဲဒၣ်သုးခိၣ်လီၤစိၤလီၤထီ မ့ၢ် online ဒီး အခိၣ်သၣ်ခံကဆါထီၣ်ကဒီးတစဲးဒၣ်ဃီ တိကဒီးဝဲဒၣ်လၢအသီတဖုကဒီးလံ. ဝံၤဘျီန့ၣ် တဲကဒီးဝဲဒၣ်ဒ်အံၤ ทั้งนี้กองทัพ BPLA ของนายซองคา เก็บเกี่ยวประสบการณ์สู้รบกับกองทัพเมียนมาร่วมกับชาติพันธุ์ต่างๆ นับตั้งแต่ โอเค အဝဲတဲဝဲဒၣ်ဒ်အံၤ BPLA အသုးမုၢ်အံၤန့ၣ် ကဲဝဲဒၣ် မီၢ်စီခါအသုးမုၢ်အံၤန့ၣ် အဝဲဒၣ်ပာ်ဖှိၣ်ဝဲဒၣ်အတၢ်သ့တၢ်ဘၣ်သ့ၣ်တဖၣ် အတၢ်လဲၤခီဖျိသ့ၣ်တဖၣ် လၢအသုဝဲပာ်ဖှိၣ်မၤသကိးဒုးသကိးတၢ်ဒီးကလုာ်ဒူၣ်လၢထံဆၢကီၢ်ဆၢမ့ၢ်ဂ့ၤ, လၢတၢ်ကိးပူၤသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, စးထီၣ်မ့ၢ်လၢ မင်းအောင်လှိုင် ဟံးဆူၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်စိတၢ်ကမီၤဖဲလါ February ထီၣ်တသီဝံၤအလီၢ်ခံန့ ၣ် အသုဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး ပကတဲတ့ၢ်မးသူဝဲဒၣ်တၢ်ဆၢကတီၢ်ခံနံၣ်ဘျဲၣ်ဘျဲၣ်ဖိအံၤ လၢမၤန့ၢ်ဝဲဒၣ်အတၢ်သ့တၢ်ဘၣ်ဆူကလုာ်ဒူၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်အအိၣ်, ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီးအသုဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး ယဆိကမိၣ်သးကမ့ၢ်ပှၤလၢအိၣ်ဒီးအတၢ်သ့တၢ်ဘၣ်ကစီဒီလီၤ. အခီပညီန့ၣ် ဖဲအသုဝဲအိၣ်ဒီးကလုာ်ဒူၣ်အဂၤဒုးသကိးမၤသကိးတၢ်အဆၢကတီၢ်ခါန့ၣ်ဒီး အဝဲအိၣ်ဒီးတၢ်မၤနီၣ်မၤဃါ, မၤနီၣ်မၤဃါဃာ်ဝဲဒၣ်လၢ တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကဘၣ်မၤဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်, အဝဲဒၣ်အိၣ်ဒီးတၢ်ကွဲးနီၣ်ကွဲးဃါဃာ်မုၢ်မုၢ်နီၢ်နီၢ်တဲဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်, မၤလိသ့အသးလၢတၢ်ဒုးတၢ်ယၤတကပၤ, ဝံၤဘျီန့ၣ် လၢပၢပြးတကပၤပၣ်ဃုာ်စ့ၢ်ကီးတဲဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်, အဃိသတးဒီးန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်လၢ ပ ready ဃာ်ပသးလံ တၢ်ဆၢကတီၢ်ခံနံၣ်ဘျဲၣ်ဘျဲၣ်ဖိအံၤ, ဒုးကဲထီၣ်ပှၤ လၢပအိၣ်ဒီးတၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါ, ပကမၤအီၤလၢအဂ့ၤကတၢၢ်န့ၣ်လီၤ. ခဲခါအံၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် ပသုးမုၢ်သံၣ်ဘိ လၢပကရၢကရိထီၣ်ခဲခါအံၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ပအိၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤနီၣ်ဂံၢ်အဂၤ 1000 လံ, တဲဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်, အဂၤ 1000 လံ. အဃိသတးဒီးန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်အဝဲအံၤ မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ပှၤစိာ်တၢ်စုကဝဲၤသီသံၣ်ဘှဲတဖု လၢအနီၣ်ဂံၢ်နီၣ်ဒွးဖးအါညါ, တမ့ၢ်ပာ်ဖှိၣ်ထီၣ်သးဆံဆဲးဂၤအဂၤ 20 30 အိၣ်လၢ အသ့ၣ်ခီၣ်ထံးဝၣ်ခီၣ်ထံးလၢပှၤတီၤပှၤဒဲတမ့ၢ်ကန့ၣ်ဘၣ်, ပှၤတဒူၣ်အံၤန့ၣ် အဂၤ 1000 န့ၣ် အခီပညီ အဝဲဒၣ် အိၣ်လၢတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲ မုၢ်မုၢ်နီၢ်နီၢ်လီၤ. ဒ်သိးဒီးယတဲန့ၣ်လီၤ ကဟံးဃာ်ဝဲဒၣ်တၢ်လီၢ်တတီၤ, ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီးကဆဲးထူတၢ်လီၤ တဲဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်, အဃိသတးဒီးန့ၣ်ဒီး အဝဲဒၣ် မ့မ့ၢ်လၢ အဝဲဒၣ်ခီနီၤလၢ PDF တပၤန့ၣ် တဲဝဲ ส่วน PDF ระบุว่าเรื่องยึดดินแดนควรจะต้องหารือกันก่อน เพื่อทำงานร่วมกันอย่างราบรื่น မ့မ့ၢ်လၢ PDF လၢအဟူးဂဲၤဝဲဒၣ်လၢလီၢ်ကဝီၤဖဲန့ၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး တဲဝဲဒၣ်လၢအဝဲဒၣ် BPLA အသုးတဖုအံၤန့ၣ် မ့ၢ်ကဟံးန့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲ တၢ်လီၢ်ဖဲလဲၣ်တတီၤလဲၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ကဘၣ်တဲသကိးဆိတၢ်ဒီးပှၤ ဒ်သိးဒီးပတၢ်မၤသကိးခါဆူညါ ကဘျ့ကဆှီအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်န့ၣ်ဒီးကွဲးဝဲဒၣ်တုၤဖဲန့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီးန့ၣ် ဒ်သိးဒီးယတဲလီၤအဝဲအံၤန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် BPLA မီၢ်စီခါ အဝဲမ့ၢ်ဝဲဒၣ်သုးခိၣ် ယဆိကမိၣ်သးကကဲထီၣ်သုးခိၣ်ကျၢၢ်လီၤ. ကကဲထီၣ်ဝဲဒၣ် BPLA အသုးခိၣ်ကျၢၢ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီးန့ၣ်ဒီး အဝဲအံၤ မ့ၢ်ဝဲဒၣ်သုးသီသံၣ်ဘှဲတဖု လၢအသုဝဲသ့ၣ်တဖၣ်စိာ်တၢ်စုကဝဲၤ ဒီးကတြီဆၢသကိးဝဲဒၣ်ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤန့ၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်ဒီးမ့ၢ်ဝဲဒၣ်တဂီၤညါအံၤ တၢ်ကစီၣ် ဒ်သိးဒီးယတဲန့ၣ်လီၤ အဂ့ၢ်အကျိၤလၢ BPLA တၢ်ကတိၤအလၢအပှဲၤဒ် ယတယာ်တဘၣ်ဘၣ် ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ်ဒီး ယဆိကမိၣ်သးလၢအဂ့ၢ်အကျိၤနာ်က့ဒီး ယတသ့ၣ်ညါက့ဘၣ်. ယကတဲပၠးအါထီၣ်ဂ့ၤကွၢ်ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်ဒီး ယတဲပၠးတဘၣ်ဘၣ် တၢ်ယတသ့ၣ်ညါဘၣ်. ယကတဲပၠးညီဒ်သိး ယတဲပၠးဂုၤ ဒ်သိးဒီးတၢ်ကစီၣ်သ့ၣ်တဖၣ် ကွဲးဃာ်ဝဲဒၣ်အသိးန့ၣ်လီၤ. ပာ်ဖျါဒုးသ့ၣ်ညါဆိပာ်စၢၤပှဲၤပှဲၤအံၤလီၤ. တၢ်ဘျုး